292首，我的靈真渴慕。 一遍母語，一遍華語。 在這個時候，預備你的心，將你的手機調至靜音或震動。Sini kiljivak nua Cemas a mapuljat, amen. Karabai tua kiljivak nua Cemas, makaya itjen a mumalj a semakaya a semukub tjaimadju. Namua kipatjeli tua tja varung a semukub a zemenger tua tja Cemas, ari kamutu i cimua. Langdai tua kai nua Cemas a mayatucu. Ari sanparavaci tua Cemas, senai a maleva tua rulakelakev a mitjen a Cemas. 來吧，我們來頌讚上帝，來向拯救我們的保護者歡呼。 Aicu a kai nua Cemas. Tjelu sa masan ita a kacemasan, a ligu ulja nua Cemas a penuljat. A lika cali, zengeri sanparavaci tua tja Cemas, senai tua masan 3 a senai, 讚美我們上帝。好，聖詩第3首。Tjelu sa masan ita a kacemasan, mavan a qemati tua i kalevelevan katua i kacauan. Uri maleva amen a zemenger amen tua su kiljivak. Ayatua su silakev tua su sumatan, su pakizang a su duku raru sasasasa anamen. Manasika makaya amen a tengkutu a i tua uri nia siselapay, katua i tua nia kapaula i kacauan. Malimali nia kama a Cemas. Ljakua na paru tamen. Na kemasi tua nia pinasalivan, a milang tua pacacapilj katjanusun. Saka tucu, na cemacumalj amen a sema tjaiqayaw tjanusun, uri mumalj amen a pasemalaw tua nia pasalisaliw. Ulja su sinisulem amen tua kata piculan, kata garangan, kata cingkian a paling. Sa nia kakaya a kita tenan tua nia Malailaing ti Yisu Kiristu. A Vavak a tjara paravacan, ulja su sinipakizang a su cawan i tua su sasekauljan, a mavan a uri tjemaucikel tua su kai a su sasekauljan a buksi a Muni, ti Muni buksi. Ulja su cenglakan i varung a kinemneman. Uri su kakaya amen a gemaugaw tua su tulu. Ulja venala tuma tua kakaizuanan nua langian a nia matingan. A mareka na secapilj tua su sengsengan anga tu sua qadaw, a mareka su sasekauljan katua kepudangkis. Ulja na pupicul a saluan tua nia kinisekauljan tjanusun. Masalu amen tu na lemangda anga sun tua nia inuli. Inuli kiqaung paka tua su ngadan ni Yisu Kiristu. Amen. Amen. Uri semupu itjen tu suasi patatu raka. Page imaza i tua 24 a saserakan patje 25 a saserakan. Nu izua nu mata supui, a izua a senai a 95. Kaya a semangas a uqaljaqaljai, a semangas a semupu a semiur, a vavayavayan a kitura. Ari tja supui. Ari sanparavaci tua Cemas. Pai a sema pai qayaw tjaimadju. Ayatua a na qemati a Cemas tjara piculan. Timadju a pada tua kemenangan a kemasi tua tara kata tua kemenangan a pada tua tara a Ari, cacungali a pa'aljai tjaimadju. Cacungali a semupu tua na'emati tjanuitjen a Cemas. Saka tucu a qadaw, kilangdau tua siniqaivu a kai nimadju. Maya nu musulan tua nu varung, a namaya tua nu sivalitan ka i Miripa anan tiamadju. Tua nanaken sakamaya. Saka ini a namata ka uri semazua tiamadju i tua ku kinakedeked tu uri kaizuanan niamadju a kadjunangan. Siva selangit. Naya kena kileses tua ku kinamali tjaiamadju, aya Cemas. Aicu a kai na Cemas. Amen. Aicu a tja viri, uri pacun itjen tua kai na Cemas, maza i tua Tjaucikel ni Yuhan, 9 kayan, 35 kayan, patje 39 kayan. 今天我們的經文是在約翰福音9章35到39節，請到讀經的同工前面。Supuin tua kai na Cemas i tua Tjaucikel ni Yuhan. 9 kayan, kemasi 35, patje 39 a kai. Selangda ti Yesu tu kitauljanga niamadju i tua pinateveteveljan azua namasulica. Pai djumaken sa aivu, a tisun a masalu tjazua namasan aljak nua caucau aya. Temvela timadju a matucu, sinsi, tima su siayaya, ulja ken a masalu tjaimadju aya. Ivu tjaimadju ti Yesu, napacun anga sun tjaimadju, saka mavan aicu a ivuivu tjanusun aya. Ivu timadju, Malailaing, masalu aken aya sa cacungalan a pa'aljai tjai Yesu. Pai ivu ti Yesu, a ku sinisamaza i kacauan, uri papapenepenetj tua caucau, tua sipacunan anga tazua namavuca, saka mavucanga tazua pacucun aya. Aicu a kai na Cemas. Amen. 大家平安。平安。約翰福音第9章35到39節，信耶穌說他們把他趕出去，後來遇見他，就說：「你信神的兒子嗎？」他回答說：「主啊，誰是神的兒子，叫我信他呢？」耶穌說： 「你已經看見他，現在和你說話的就是他。」他說：「主啊，我信。」就拜耶穌。耶穌說：「我為審判到這世上來，叫不能看見的可以看見，能看見的反瞎了眼。」 是上主的話。 Amen. Pavai tua senai, masi tua nia tu lama wala, 獻詩，兄弟團契。Aicu a tjaivililj uri kita cikuri puntua kaya na semas. Aicu a tjaivililj la zika kasi ya papucin. 大家平安。 平安。 以現代醫學技術及醫學器材的進步，大部分的疾病都能醫治。那其實從有人類開始，醫治疾病的技術就開始發展。 無論是從採集草藥，或是透過巫醫的治療，疾病的醫治成為人類基本的需求。Tucu i tua a sipucemelan katua siayaayan tua kinacavacavan a tulivecan, pata nanguanguaq, manasika a ta saqetjuan a caucau, liaw anga a maqaya a mapucemel. A paqulid a kemasi tua tinatian tua caucau a patagilj, patagilj uta a kipuvarung tu uri kemuda a palavavaw a tua sipucemelan. Kumalji a vaik a semanpuki a malap tua cemel, nu kipaketua a malada a kipucemel. Aicu a mapucemel a saqetjuan nu aya namasan tjalja a puluan tua kinasalinga a nua caucau. 所以我們今天念的經文，約翰福音第9章的經文，它的敘述就是記載了一個深具象徵意義的一個神蹟。 耶穌他醫治了一位生來瞎眼的人。那這段故事不僅揭示耶穌的神性，同時也挑戰了當時猶太社會對罪與苦難的相對應觀念。 Aicu a tjaucikel ni Yuhan i tua 9 a kayan, pasemalaw tua na talat a sinipupatalevan tua cemasan. Suvucan ni Yesu azua caucau a namavuca a kemasi sipualjak. Aicu a tjaucikel, inika amin a pakeljang tua kinamasan cemasan ni Yesu. Namaya uta a sinikilingaw tua se Yudaya a caucau, uta sipacunan tua pacacapilj nua pasaliw katua siselapay. 那這段故事是緊接在第8章，耶穌與猶太人領袖辯論後，因為領袖認為耶穌不尊重祖先亞伯拉罕，所以要拿石頭丟他。 那在耶穌走出聖殿的路上，遇見了這個故事的主角，一個生來瞎眼的人。Aicu a tjaucikel, tjaivililj tua kinakakaliyan a tua palaingan nua se Yuda a caucau. Ayatua inika a napaqaljay tjai Abraham ti Yesu, aya a sikinemneman niamadju. Manasika uri a vuljuqen tua qaciljay timadju. Paisasav a ti Yesu a kemasi tua namasan paravac a umaq, sa secevung anga taicu a na mavuca kemasi sipualak. 就如上所說，猶太人認為人的疾病、殘缺都是因為罪的關係， 是因為人的犯罪而受到上帝的懲罰。所以這個也是門徒的問題，門徒也來問耶穌，這個人的眼瞎是出於自己還是父母的罪？那耶穌的回答是出乎意料的，指出不是因為罪，而是要為了彰顯上帝的作為。Namaya tua siniaivu ka sauni, a sikinemeneman a nua se Yudaya a caucau, a sinika saqetju a katua izua kuyan, masa pasaliw ayaya, masa sinipatavung a nua Cemas tua pinasaliwan. Manasika a situ ni Yesu, namaya tucu a kivadaq uta. Aicu a sinikavuca naicu a caucau a ki masa pasaliw a nimadju anu ki pasaliw nua matjaljaljak. Ljakua a tevela a ni Yesu, inika a namakinemnem. Pasemalaw timadju tu aicu inika masa pasaliw, masa uri papacun tua kinudan nua Cemas. 所以當耶穌說完他是世界的光後，他就吐口水在地上，並和著泥抹在瞎眼的人的眼睛上，再叫他去 西羅亞池洗乾淨。洗完回來之後，眼睛就看見了。鄰居還有經常看見他討飯的人都非常的稀奇，紛紛問他是如何治好他的眼睛。 Ka maka aivu ti Yesu tu teljar timadju a nua i kacauan. A semudjilay a ti Yesu a pasa kadjunangan. Sa sanlica, sa a tuasan a pi maca tazua mavuca. Sa aivui timadju: Vaiku a sema tua layu i Siluam a minaqup. Pai vaik a timadju a minaqup a auka kicepeliw na masuvuca anga. Azua a maretjaljayediyedi nimadju a katua na pacucun tu kicacia a timadju. Samalji aravac sa kivadaq a tjaimadju tu aki kinuda a semuvuca timadju. 所以他一五一十地回答說：「一個名叫耶穌的，他和了泥，抹我的眼睛，對我說：『你到西羅亞池子去洗。』我去一洗，就能看見了。」 所以眾人更是好奇地詢問，要到哪裡去找耶穌。Pai temvela a timadju, izua za pinaka ti Yesu, seman a lica sa tuasan tua ku maca, sa ku aivui, sa-u, vaiku a sema tua layu i Siluam a minaqup aya. Manu ka vaik aken a minaqup, pai makaya anga aken a pacun aya. Pai a pata samalji a taqalaqalan, sa matatju kivadavadaq tu mainu a kipakim ta Yesu. 所以這是一段神與人的一個對遇，是上帝要從失明者身上彰顯作為， 是上帝要醫治與人的順服同行的一個神蹟的故事。那對這位失明者而言，是何等奇妙的經歷，因為這個是耶穌他主動去關心，而且去醫治他。Aicu mavan a cinevungan nua Cemas katua caucau, mana a sinipapacun a kinudan nua Cemas, mana a cinemasan a pakatua pinucemelan nua Cemas katua kinilalaing nua caucau. Nu pitaicu a mavuca, aicu na seminamalji aravac a cinalivatan. A masa semangas a timadju a kivalisaked ti Yesu sa papemua a timadju. 所以請注意，經文說他是生來瞎眼的，也就是說，被醫治後的這一刻是他第一次看見，這種喜悅是非常能理解的，簡直就像是天上掉下來的禮物。 Nu paqanan itjen, aicu a sisiu, ivu tu aicu a timadju namavuca a kemasi sipualak, aicu a pasemalaw tu azua ka masuvuca, aicu a timadju, mavan sangasangasan a sikamakayan a pacun a tua kacauan. Aicu a levan, inika makaya a kinemnem a nua inika mavuca a caucau. Namaya tua namakelu a kemasi tjarivavaw a pakaleva. 所以當瞎眼得以看見之後，鄰居懷疑這個人的身分，認為是不是只是長得跟他 像他的另外一個人？那這法利賽人等宗教領袖等關注的是安息日違規，多於人得醫治，那甚至連這個瞎眼者的父母也因為害怕會被逐出會堂而避重就輕。 A ka masuvuca, a lja'edi'edi nimadju malikilik tu inika a mavan azua mavuca, paljemek tu mavan azua uri a namaya tua a kinakemudan nimadju a zuma a caucau ayaya. Au a Palisai a caucau, a samanpazangal anan tua inika napasusu tua a sisekesekezan a 'adaw atua pase'eljing nua caucau. Kumalji a matjaljaljak nimadju, masarekutjan tu sawi a i tua a kakalihayan sa inika a napenase'etjan a temvela. 所以故事的結尾是，耶穌他主動尋找那位被醫治而且趕出會堂的人，問他：「你信人子嗎？」 他斬釘截鐵的回答：「先生，請告訴我他是誰，好讓我信他。」那耶穌對他說：「你已經見到他，現在跟你講話的就是他。」 他說：「主啊，我信。」就向耶穌下拜。I tua a vilivililjan tjaicu a tjaucikel, vai a ti Yesu a kipakim a tjaicu a sinau anga a kemasi tua kakalihayan a namasuvuca a caucau. Sa kivada'i timadju, a ki sun a masalu tua aljak nua caucau ayain. Temvela timadju, sinsi, pasemalavi aken tu tima azua timadju, tu a ku sikasaluan a tjaimadju aya. 'Ivu ti Yesu tjaimadju, napacun anga sun tjaimadju, aicu a kia'ivu'ivuan tjanusun tucu mavan timadju ayain. 'Ivu timadju, malailaing, masalu aken aya, sa cacungalan a pa'aljay a tjai Yesu. 所以從這裡看見真正的神蹟，並不只是肉體的醫治，更是從心靈的來認識救主，生命的被更新，從相信和敬拜開始。 所以這個是一個從醫治走向信仰的一個過程。Aicu pacun itjen tua ka'ulidan a cemasan, inika mavan a mapecemel a kinacavacavan sakamaya. A tjaljaparavac anan mavan a nakemeljang a varung tua a ru pase'elji'eljing a malailaing, a nasipatagilj a meva'uan a kemasi tua saluan a katua lihai. Aicu pacunan mavan a kemasi tua mapecemel sa pasa tua saluan. 所以耶穌也在這裡做了一個結論。耶穌說：「我為審判到這個世上來，叫不能看見的可以看見，能看見的反瞎了眼。」 他在這裡強烈的指出，驕傲的心靈是最大的瞎眼。法利賽人驕傲的自以為義，使他們都錯過了真光。Pai pu vilivililjan ti Yesu a maya tucu, a ku sinisamaza a i kacauan mavan a papapenepenetj tua sivalan a pacun nua mavuca, au azua a pacucun ti mavuca a mavan aya. A pakeljang tu azua a namisakemudan a varung, mana tjaljakudralan a sinikavuca. A Farisai a caucau, namisakemudan a sa naminanguangua'an a kimadju. Pai mavan anga a inika a sigaugavan a tua ka'ulidan a teljar. 所以耶穌他宣告他是世上的光，他來到這個世上，使瞎眼的人能看見，那看見的呢，反而成了瞎眼的，就像法利賽人一樣。他們自認是可以看見，卻反而落在罪中，因為真正的瞎眼是屬靈的驕傲，那真正的看見，而是謙卑，承認自己的需要。 Pasemalaw ti Yesu tu teljar timadju nua i kacauan, a sinisamaza i kacauan mavan a uri a sivalan a pacun nua mavuca. Au azua a pacucun a pasamavuca a mavan. Namaya tua Farisai a caucau, tu makaya men a pacun ayaya a kinemnem a kimadju, ljakua a telingai a mavan tua pasaliw niamadju. Ayatua a pa'ulid a mavuca, mavan a namisakemudan i tua patjara vavak. A makaya pacun a pa'ulid mavan a namitjatekuan a kipasemalaw a tua kinasalinga. 所以在今日的社會當中，也會有許多人可能擁有科學的知識與智慧，可是卻在屬靈的生命而是瞎眼的。那若我們自以為了解真理，卻不認識耶穌，那才是真正的盲目。 那耶穌來，他是要照亮人的黑暗，是要帶領人出黑暗入光明。I tucu a kacauan, uri tjuruvu a puvarung katua a sikeljangan tua patjara kagaku, ljakua a vavak a namaya a tua namavuca. Nu kemeljang aken tua patjara a ka'ulidan a tulu a nu ayaya itjen, sa inika tjen a kemeljakeljangan tja Yesu, aicu mana pa'uli'ulid a mavuca. A pai ti Yesu mangetjez a paula a tua selemanan a nua caucau. A cemiur tua caucau a sasav tua selamaleman sa ljetaladj a tua ulalan. 所以我們在座的每一位，我們也是如此蒙召，要將基督的光帶進這個世界的每一個角落，在我們的工作，在我們的家庭，在我們的社群當中，活出那份屬天的一個見證。 A sinitaul a na Cemas tjanuitjen a maya uta. Uri tja kacuin a pasainu a tu a nazuanga a teljar ni Kilistu, a i tua a sengsengan, a kinacemekeljan, a katua a kinaqepuqepuan, a papacun tua a kasi a patjara pinalavakan i tjarivavaw. 所以從今天的經文，他耶穌治好了肉體的瞎子，也向我們指出心靈的瞎眼更需要醫治。他是光，也願我們可以走向光明，將這個光帶給他人。 Tjaucikel ni Yuhan i tua 9 a payan, a suvucan ni Yesu a namavuca. Namaya a pakeljang tjanuitjen a timadju tu a tja varung, a tja salingan anan tua masuvuca, teljar timadju, ulja tjen a makaya a pasa tua a ulalan. Sa pavayan a tua caucau uta aicu a teljar. 所以讓我們審視自己是否正處在某一種瞎眼的一個狀態。 好，我們可以先跟自己來思考一下。也許是我們對某一段關係的一個傷害，或是我們對未來的迷茫，或者是我們對信仰的一個冷淡。 我們是否願意去承認自己的需要，並且像那個瞎子一樣的順服，願意去西羅亞池子，即便這個命令不是那麼的合理，可是也願意相信，而且去行動。 Ulja tjen a kinemnem a tu a ki i tua a namavuca a tja kinakemudan. Aicu paljemek a tu i tua tja pinasaqetjuan a tua tja a pacacapi katua zuma. A liklikan a tua tjaivililj, a nu ki a masuculjuan a i tua tja saluan. Au titjen a ki tjen a selaing a kipasemalaw tua tja kinasalinga? Sa namaya tazua namavuca a kipalaing. Kumali a pacaliva tua tja sikinemneman a sinipazazekatj, kamayan a namasalu sa vaik a kipusengsengan. 我們再來思考，當面對苦難的時候，我們是不是願意繼續相信？我們遭遇疾病、挫折、人際破裂的時候，我們是不是能相信神要在其中顯出他的作為？ 還是我們會立刻的去尋找誰應該負責，誰犯了錯？ Nu kicevung a tua siselapay, a ki tjen a kamayan a namasalu tua Cemas? Nu sesevung tua saqetjuan, a tua palutan katua a malalakuya a pacacapi katua caucau, a ki tjen a kamayan a namasalu tu a Cemas uri kemasimaza a papacun tua a kinudan nimadju? Manu pasavaik kitjen a pakilimu a kipakim a tu ki tima a uri pusikining, ki tima a pasaliw? 我們是否願意像瞎子一樣順服呢？ 或許神的作為就像對瞎子一樣，也在我們生命中塗了一層泥巴，讓我們感覺不解、不舒服，但是我們是不是願意照他的話去洗淨、去饒恕、去等待、去改變？ A ki tjen a namaya a tazua namavuca a kipalaing? A nu namaya kinudan nua Cemas a tazua namavuca, a seman a licaq a sa temuas a pitua tja nasi. Sa inika tjen a kulingalingaw, inika nasalunguaq, au a ki tjen a selaing a pasusu tua a kai nimadju, a vaik a pina'u, a pazekatj, a takalava, a kiumalj? 再來，我們是否自以為看見呢？我是不是有驕傲的以為看得見？是不是有時候我的信仰或是對人的偏見，使我無法真正認識耶穌與他的作為？ A ki papacun amen ayaya a kinemnem itjen? A ki tjen a namisakemudan a tu makaya pacun ayaya kinemnem? A ki izua a malian a tja sipacunan a tua saluan, a pasasumayamaya a tua caucau. Tua inika tja sikeljangan a pa'ulid ta Yesu a katua a kinudan nimadju. 我們是否像法利賽人一樣，有宗教知識，卻失去了對神的一個敬畏與感動？ 我們是否拒絕讓耶穌挑戰我們的觀念，還有生活方式？Aki tjen a namaya tazua a Parisai a caucau, amin a kineljangan a tua kinisusuan, ljakua neka anga a nu pa'aljai tua Cemas, katua sinika kantu a nu valjut. Aki tjen a napa'ecel a ta Yesu tu pakilingaw tua ta sikinemneman katua ta sivaikan? 我們今天所講的故事是醫治的故事，這是一段感人至深的一個見證。 它不是戲劇性的一個宗教敘事，而是每一個人的一個屬靈旅程。我們每一個人都曾經瞎眼，看不見希望，看不見神，看不見自己真正的樣子。 但耶穌來了，他是光，他要照亮我們的黑暗。Aicu a tjaucikel, nasemetua aravac a akasi a pakatua a pinucemelan. Inika a mavan a namaya a tua giki a papacun tua a kinisusuan. Aicu mavan a kinatalanan a tua patalavava. Titjen a tjara macidicidiljan namaya tua namavuca. Inika makapacun tua puzangalan. Inika makapacun a tua Cemas. Inika makapacun a tua pa'uliulid a ta kinakemudan. Ljakua tucu, mangetjez anga ti Yesu. Teljar a timadju a uri a paula a tua selemaleman. 所以願我們也能說出那句話：我從前是瞎眼的，如今能看見了，而且不只是用眼睛看，而是能夠用心來看見主耶穌。 Ula tjen a makaya a uta a ivu azua a takalan: a ka taisangas namavuca aken, ljakua tucu pacun anga ken. Sa inika amin a seman maca a pacun, pata kemasi varung a pacun uta tua Malailaing a ti Yesu. 我們一起禱告。Tja inuli. 主啊，感謝你賜下真光，照亮我們生命的黑暗，也求你幫助我們像那瞎子一樣順服、信靠，也勇敢地為你做見證， 醫治我們屬靈的眼睛，使我們能真正看見你的真理與慈愛。奉耶穌基督的名禱告，阿們。阿們。Kitura a maruaq tua tja ginaugavan a kai Cemas, 應答讚美上帝的話。Senai maza i tua 161. 我們一起站立，排灣聖詩161首。Pagaugav, senai maza i tua 184, a uri kisekaulj ti Muni Suzuki. 奉獻184首。Tja inuli. Izua na i tjarivavaw a nia Cemas. Malimali a su kiljivak, izua sa nia kingking. Uri na sivalet ta su kiljivak, tainga ta su varung. A ku inuli, pakata su ngadan ni Yesu Kiristu. Amen. Amen. Aicu a kemiri pasemalaw, kasi tua sa zikang tua tacu 李文斌長老。大家平安。平安。Ai, ta pasunaw ta 週報，請翻開我們的週報。 Na lihai a tjaisangas, sinaya tua kubacu tju cinisi. Tatua na lihai, izua mantaiday sa masini. Izua 4725 vatan a tja kingkingan nia senalu. Na padjama inuli ika sasuan 15. Na kitokai 49. A nicugak si 20 a vandu, izua 975 vatan a kingking, izua mansepatj a sinsi. Na kadjaman inuli i ka vulungan, izua manlima. Na lihai a 兄弟 mansiva uqaljay, sika manpitju, izua 2200. Na lihai a vavayavayan, izua 15, 6300 a kingking. Azua masulesulem, 星期六 izua manlima, 300 a kingking. Niciu izua manpitju, 671 a vatan a kingking. Aicu a tja kinakatipihan a bukumi, izua 96 a na lihai a caucau. Tja pacunaw a tja kingking. Aicu a i tua tja sinsi kadjunadjunangan, izua na i bukumi a 2000, izua pinavelian tazua tja 手機的架子, izua 5400. Izua tja kemasi maza i tua 紅恩機構, izua 5000. Sa nu tepenay tua tja muikuan a tja kingking, izua 19 a na kingking, 33200. Izua 18 a na ziuici kingking, izua 72000. Aicu a tua kansiya kingking, izua tja 林美花, umaq tua 林寶花, 林寶花. Aicu a ti 林寶花是, aya, 是 ziuici. Izua tua timadju makazua a kizua pamazua a kingking nimadju i tjanuitjen a masiri. Izua kuzulj. Sa tua na kansiya kingking, izua 14, izua 15700. Izua na tanzibi kingking a masepatj, izua 3000. Na patjavililj ta 母親節的奉獻, izua macidilj 300. Sa nu tevetevelj aicu a tja kingking a patje tua zua na uqaljaqaljay a tua na vavayavayan a kinalihaian, izua 144081 a vatan, 144081塊. Aicu mana tja kisamulja a tjaisangas a niciu. Tja pacunaw a tja sengsengan a kemasi nutiaw a tua 6月1日. Nu 5月28日星期三 kitukai, a uri kipusengsengan 雷金光長老, a uri urugan 陳明輝長老. A uri tja supuin a sisiu mani tua tjaucikel ni Maruku, i tua 9 kalan, i tua sangasangasan a patje 13 a kalan. Izua tja 門徒修院的主任牧師蘇老師，招待就請我們的兄弟團契。 Tucu a isiukang, aya, 家庭祭壇 i tja inika nu tja katirere, sa izua tja caucau a na lihai 各組的組長要統計, sa pasemalaw anga. Taicu nu 禮拜五 tucu palisilisi tua paksan, 所以我們就家庭祭壇。Tjaivililj a niciu a uri kipusengsengan, nu kadjamadjaman a tua 9:30 ti Siulin Buksi, a uri sikai 慈秀光執事, a uri urugan 葉林傑執事, aicu a uri kingking 林文斌執事, 週報報告林永斌長老. A uri kemacu tua tja senai, tua 詩班, a uri 獻詩，詩班跟主日學。Aicu a tua 主日學呢，因為我們有寫在這邊，那個主日學這邊的教員要跟你們的校長講。 音控高一中執事，插花第四組, a uri semupu tua sisiu tua macucu, 全時代就是兄弟團契。Aicu tua niciu aksi nu kiwing, mani tua bukumi, 麗萍信息分享，課題、子題、聖文、至寶，信息。 Aicu mani tua tja 各團契, nu sauni tia na vulungan uri lihai itjen, a uri kipusengsengan ti 彭明長老. Amanu i pakalihai tia na vulungan, na kiaduana. 其他團契有沒有禮拜的？好，婦女團契你們要留下來，婦女團契留下來。 大家不知道嗎？大家上次背了 sisiu。我們留了一段新的 tua drusa puluq 哦，不是兩個十啊，是20章哦，第3節。Ari sila semupu. 我以外 不可敬拜別的神明。Maya semupu tua zuma a cemas a inika tiaken. Aicu a kai nua Cemas. Aicu mani tua 報告事項, nu tevilani curi ka sukuin, a kasarin nua sinaulan. Nu sauni nu inuli aken a sinipaula kemani tua 5月, ulja mun a sema tjayaw a kipainuli, aicu a tua 主日學. Tucu ti Sula Buksi inika semamaza, takau, a imani 決定教會, 代表 tua lipuzan sinakui, kisukuban a semazua, nuacil tua kai nua Cemas, dalam a tua sengsengan, na kasinipatjeka inuli. Nu 星期一 ti Sula Buksi uri vaik a sema Nansiku, kian tua na 排灣中會傳道事工部的會議. Namaya uta ti Muni Buksi uri vaik a sema na i Yusuf Kaskada. Kiyan tua 教育事工部的 kaigi. Ti Muni buksi uri puraway timadju, nia linaw i mali tua ciukai, i mali tua 5 gacu 27 nici a patje 5 gacu 31 nici. Izua makalima, sa cua puraway timadju a tja buksi, maka timadju a semainu, ulja na sarua. Sinizan tiaw tua tja sengsengan tua i kiukai. Nu 5 gacu 31 nici, a nu 星期六, aicu a i mali tua 排灣中會長老聯誼會, uri semamaza i Apedang a matevetevelj. Aicu i tua ciukai, 這個大眾，這個寫錯了哈，大眾傳播事工， tua 青年事工部, uri tjai maza i Piuma a matevelj, izua ta beri kaizua, aicu a tja pinanget, timun a 青年會. Nu tjavilani cunu masuma tja lihai, izua tja kai inuli kai, a tua tja kaigi a marka sasusuan. Azua pintan angata ta izua tja sisansiki, nu 6 gacu 8 nici. Ljakua ya tua pacun ta izua na Giukusan singakuin 的主日。 所以 a nu 6 gacu 15 nici, aicu a linidelan tua tja sukai, izua a taiday a tu lima puluq a cavilj, uri matevetevelj tja i maza i huzang a lihai. Sa aicu a tja sisansiki i maza i kiukai, pandure, 6月22號, 6 gacu 22 nici. Ata maka tja teka sikai, ulja tja pasemalavi tjaimadju, ulja na padulu. Pacurungi a tiaw tua paru ta maka tjaptjep. 你們的手機要去哪了？ 找不到嗎？ 啊，不對哦，怎麼會有關？怎麼會響？啊，鬧鐘啦，對不起，對不起，鬧鐘，鬧鐘一響。我發覺當我鬧鐘很重要。對，對，原來是我的鬧鐘啊，不是手機啊，我關在靜音啊。 好，下面呢，uri pasemalav a tja sengsengan 這邊，因為住院的弟兄姐妹，我們的家庭禮拜小組。那個洪文明長老的長公子李貴，腸胃在住院哈，要請大家 inuli。還有誰？Ti Venang aicu a, ui, ti Venang aicu a Sakidapa, a ui ti uta, na kivuciq tua ma, 腰椎吼，na kivuciq aicu a, aya, uru. 還有嗎？除了這兩位吼，還在禱告中。好，下面哦，不是嗎？等等。 Aicu a tevelilu uri pasa tua misaseljang itjen a inuli. Na sami itjen a sinipalay tua 5 gacu. Matena na semadjayaw a mako ta Israel. Sangasangasan aicu a uri tja sikainuli, na uri aicu a tja buksi, ti Sula buksi, na ta ikiu ta aicu a kusan 神學院其他的工作來看嘛，前進教會，tja sikainulian, aicu a ta na ta 我們第一個，我們先為總牧師前往這個前進教會的這個服事來做代禱，願他在路上能夠平安。 當然也包括剛剛所報告的這個，我們兩個牧者都要參加各部會的這個定期會了哈，我們也為這樣的一個事情來代禱。Masanmusalj a tja sikainulian aicu a kinateveljan aicu a 長老聯誼會, nu 星期六 uri tjemaza i Apedang kiukai, aicu a kitulutulu a kinateveljan, kata aicu a 大眾傳播事工, aicu a 青年事工部 uri tjemaza i Piuma kiukai, aicu a kitulu, sa tja sitjen a ta Cemas, aicu a kinateveljan, na namakai na suljivat. 我們第二件事情，為這個5月31有兩個單位，應該說三個單位了哈。長老聯誼會在武潭教會，大眾傳播事工以及事工部在武潭教會的聯席會，我們為這樣的一個事情來代禱。 Masan tjelul, na pasemalav a ta ciuta sami, aicu a tja sisansiki, ina leleng su pimaza i tua 6月22號, izua za ta teka uri kipakirauraw, tja siki ama tua tja Cemas, ulja na kipadera wa kuma kinan. 我們第三件事情就是為著我們這個原定6月8號的聖餐要移到延後到6月22舉行，求上帝帶領祝福這樣的一個聚會，特別在我們當中有弟兄姐妹要接受洗禮，求上帝祝福，也能夠讓我們弟兄姐妹能夠這樣預備的心 來接受這樣一個受洗的聖禮典。Masan simatjelj, aicu a tja sengsengan, aicu a ta pakatua kaizuan a sasekauljan a Cemas, 那一陣這個案子現在還是在縣府，然後那在第七方案啊， Sisasa ta aicu a zinugan ta aicu a 水保, la namakai na sepazurung, la namakai na sulu ta aicu a sengsengan, sa namakai na cungu ta aicu a, mana ta sepi a yau tu katiau, namakai na sangka ta aicu a na tetelai na zai dan, wa rinidela ta aicu a fuan na kiukai. Ina matu pida sinisuka a paisu ta kiukai. 7000多萬。 Azua na veneli anan ta kadjunangan tu 2分地, sa san kiukai o wan bukan. 這是超過7000多，這個太大的信心了，我們傳福音。 如果我這個上帝教會有這麼大的信心，還不一定呢。我知道啊，教會有要開教會。哦，沒錯的，是啊，明天就開出來多少萬？ 我們有沒有信心啊？1500萬而已呢。Azua sinisuka a paisu, nama sinipavai na dola. Dapat izuanan a kiam a, kuzo atau turaida ya kiam. 他們7000多萬剩下1300萬的債務，可是工程款的部分已經包含那個拿出來，所以這個多大的信心啊！信心到中會都講說，kipapaulina uta ta zua kira wana 中會，中會已經怕到他們的募款了。 Na vaik tiamadju a kira dua tua icu, 我們是上帝看 tiamadju. Paveli ta zua makaka paveli, paveli 啊，像我們現在賣這個做手機座嘛，namaya tazua tiamadju，他們也是做其他的一些藝品嘛，paveli。 Vaik a lemulju tua icu a maka sipaveli, aicu a 回收。哦，當然還有很多啦。Izua uta zua kisasasaw a makasi sinzia niamadju. Pacun tua icu a sengsengan a namapazangal, kingking tu tapuluq a ula, sapuluq a ula. Kingking tua icu a sengsengan sa tapatjez a tama, maka tjecin tu tehuku. Ni sasa. Kingking a kisamulja. 我知道我們台北還是外縣市很多我們家裡人，我們一起努力好不好？這樣的一個事情，我相信雖然我們可能不會在今年，但是等到把這個做出來產品了，拿出的這個事情呢，那個馬上會的。 明年一定是會完成。哎呀，那麼稍微啥，7000萬他們都已經這樣子努力了，何況我們別人，我們不行做，我們不能做到嗎？難道我們信心做到嗎？ Aya, sa na ka tucu a sika nitela a Filipin. Sa icu a masan simatela a nika sika inuli, izua su kandu a zuma itjen a sinipasemalaw. Siaya a zua, na kipuvarungan a matatega sinipasemalaw ta sauni. Nu izua su kandu, isi ka inulian a tucu a zikang, su ika inulikai. Nu masu a su inulikai, isi pagkakabang a 牧師 inuli. 你們那些外大陸那種，我記得很多人嘛，包括戴長老是5月出生的，已經站在這裡了啊。好，5月份的到前面。 你也是5月份了，哇，這個舞蹈老師應該是，你看，好，meselang a inuli，我們一起同聲禱告。A nia sikalevan a su linakevan a nia Cemas. Imaza amen i tjaitan nusun a kiqaung. 我們要在你面前仰望祈求，我們的中會的事工，我們牧者的行程，我們在教會的事工，在預備的聖禮典， 以及在我們生病的弟兄姐妹、牧師館的進度，也願上帝你賜福，賜下你的聖靈幫助我們，保守我們所做的。我們也為著站立在你面前5月份的壽星眾弟兄姐妹們，ulja kinisenayan sinipualjak i tua 5 gacu a mareka su aljak, sa nasulivat ta kinacavacavan. 也求你賜福每一位壽星，在他們的工作、學習、信仰上，一生都有你的恩惠同在。 也求主豐豐富富來供應他們一切所需的，在你的裡面豐盛有餘，生命中也經歷你的慷慨、憐憫、慈愛，直到永永遠遠。 阿們。Saudi nuri nuri, si mana di kisaka, kisaka la, kaya siukan la, la sasaulan, mana sasaulan. Kau kau itu sini sekau, kau tu, isna yang tak semas. 領受差遣與祝福。阿里嘎查里，讚美上帝250首。你們要受差遣，使萬民做主的門徒，帶著愛心關懷身邊的人，領人歸到主的名下。耶穌的光進入到你們的心裡，不再有黑暗。 祂必賞賜你們在未來一週服事滿有恩賜的能力，盡心力來服事主。 A kiljivak nua tja Cemas, a paselem ni Yisu Kiristu, tulu nua Tjaljaparavacan a Vavak, ulja na kitjatevelj tjanumun, a patje palalaut. Amen. Amen. Mapitaitan a na lihai. 65，65，早上是38。 早上的越來越多。 那今天呢，秋龍少年，那就你看看，我有事情要問。然後你看我聯繫把什麼給他，你剛才，在這裡。等一下吧。 好，沒了，沒了，沒了。Ita, ulja tjen a paqenetj tu tiav a na kicengeljan a selman a 6點半, aicu a ta kaigi, ta aicu a ta 部落會議. Ta aicu a ta 部落會議, uri kaigi itjen, singkiu itjen tua ta 主席, ta zuma anga a 委員, saka ulja tjen a izua mapuljat. Nu ta cekeljan, ulja izua macidilj a pasavavav. Ta aicu a kinupulu nuya, 大大小小都是部落的人。Inika manu 一戶一個是部落，不是。 Nu i tua ta qinaljan, a kakedrian a vavulungan, sedelitena i tua 部落，是屬於部落的村民。Saka ulja tjen a na kiljang a mapuljat aya ken, saka tjara tjaza nu kaigi tempai. Nu inika padjalun ta hambung inika makaya kaigi. Saka ulja tjen a na kiljang a mareka ku matalak, tjen a na kauzingkai, ka macucuvung, ka kakedrian. Aya ken a pasemalaw ta aicu, tjara aivuan nia ti cusira. Temana tempu ku tjanuitjen, saka mana ku si pasemalaw. Aya ken a tjalimaza pasemalaw tjanuitjen tua ta sikeljang, nu tiav a na kicengeljan a selman, 6點半, imaza i 文健 tjen a ta kaigi. Amin. Uda bai. 報告囉，有囉。有個這裡。 Tjen a ki mizan a na ta Cemas, 長老先到前面。